Nisoenggipa sakantikon changsatai videoni koborangona rimchaksoa. Video ba na·simangna adidim koborangko kan·dik kan·dike poraie on·atenga. Bangladesh-ni badingsrukgipa manderang BSF-rangko chadraptaia inenba parakataha. Bangladesh-oni badingsrukaniko dakenggipa adita manderang BSF Siliguri sector-ni ning·o ga·akgipa PS Rajganj, District Darjeeling, West Bengal-ni Khalpara songni sima ario kamo ga·akenggipa BSF dolko March-ni 8 tarikni pringni bako chadrapangaha. Ia manderang India-ni a·jaona niamgri napsrukbae India a·songni badinggipa dolrang baksa nangrime matchurangko badingsrukenggiparang ong·achim. Aro uamangni niamgri napsrukbaaniko uia ja·man an·tangtangko bame on·china BSF dolrang aganaha. Indake ong·genchimoba ia manderang kamo ong·enggipa BSF dolko matchramgipa silni atte, lati aro uandake ro·ongrangko gorurue chadrapangskaha. Indake BSF dolba ua biaponi uamangko katatna inenba stun grenade aro uandake PAG-ko goatskaha. Indake ong·genchimoba ia manderang batesa BSF dol baksa dakgrikaha aro uamangni silchidarerangko ra·sekna joton ka·skaha. Ia chadrapanio saksa jawan bilongbee saknatako man·aha aro sana bananirangko on·na gita uko hospital-ona ra·angaha. Indake ua joloniko am·sandianiko dakon saknae donggipa saksa mandeko nikaha indiba ua bilongbee saknatako man·ahani a·sel ja·mano janggi galaha. Ua chadrapgipa biaponiko matchu manggni, silni atte aro uandake latirangkoba man·aha inenba parakataha. Telangana-ni tunnel be·gropa naljokatanina robotrangko watatchina gita minister agana inenba parakataha. Telangana-ni Irrigation Minister N Uttam Reddy SLBC tunnel-ni be·grope uni ning·ao kam ka·giparangni ja·change dongenggiparangko naljokatna robotrangko watatchina batanggipa Sonibar salni bako aganangaha. February jani 22 tarikonin ia kenbegnigipa a·sel ong·ao sakchet kam ka·gipa manderang ja·change dongenga. Reddy an·tangan a·sel ong·gipa biapona re·ange niani ja·man dingtang dingtang officer-rangko gronge agan golpogrikaha aro ia kamna sorkari tangka gong crore 4-ko jakkale Hyderabad-ni private company-ni robot expert-rangko jakkalnaba janapjolaha. Ia dal·begipa tunnel-ni be·gropani namen misilbegipa ong·a. Tunnel-ni boring aro uandake machine-rang chiningo aro uandake rong·grimrango napsrimtoke naljokatnagipa dolrangnaba namen mandikani aro uandake kenani ong·enga. Chief Minister A Revanth Reddy-ba a·sel ong·gipa biapona March-ni jani 2 tariko re·ange niani ja·man robotrangko watate naljokaniko kamko ka·china gita didiangaha. Baghmara-ona railway project-ko ra·angna gita chanchiako AHAM jegala inenba parakataha. South Garo Hills-ni MLA-rang batanggipa salni bako railway-ko Baghmara-ona tariangchina mol·molaniko A·chik Holistic Awakening Movement, AHAM Southern Zone namnikgijaniko parakate ian niamgri napsrukaniko bariatgen inenba kenchakaniko janapataha. Chief Minister Conrad K Sangma-na seatgipa chitio AHAM da·oni obostarangko janapate aro uandake mikkangchi railway-ko Baghmara-ona tarianga ong·ode ian niamgri napsrukaniko bariatgen inenba janapataha. Railway-ko ra·bana miksonganiko jegalja indiba maming chel·chakani gri indaka somoio railway-ko ra·baa ong·ode Garo Hills a·jao songdongenggiparangna namen kengni ong·gen inenba AHAM aganangaha. Kenchakani mongsonggipade niamgri napsrukbagiparangni gimin ong·a. Meghalaya-o niamgri napsrukanirangko champengna gita regulatory mechanism ba maming bilakgipa niam dongja. Jeni a·sel niamgri napsrukanirangko Garo Hills-ni dingtang dingtang bakrango nikna gita man·enga. Niamgri napsrukaniko champengna maming niamko ra·gatchenggija Baghmara-ona railway-ko ra·baa ong·ode obosta namjabatjawa. Railway-ko tarianga ong·ode niamgri napsrukbagiparangna napna altubatgenok. Ian South Garo Hills-ni demography structure-ko namen dingtangatgenok. Napsrukna gita altuatgipa border ba sima ari aro uandake rakgipa niamrang dongjani a·sel Baghmara-ni manderangna aro uandake uamangni a·a gamjinrang gimana bilongen kenchakani donga inenba AHAM aganaha. Railway project-ko ra·baani palo sorkari National Highway 217 ramako namdapata ong·ode nambatgen jekon batanggimin bilsi 53-oni nichange donenga inenba CSO aganaha. Infrastructure development jekai nambata rama, dolong aro uandake public utility, healthcare facility, educational institution aro uandake jolni manderangna kamrangko bikote on·anio kam ka·ode nambatgen inenba parakataha. Ia videoni kan·dikgipa koborang ino matchota. Harpirang nisoani knasoani sakantiko mitelbea.